Egbe wọọ mwẹ, egbe na sọn nodẹ. Ẹre mẹ ya ke sẹtin lele ẹdẹ mu. Wẹ wa sẹ owa, egbe wa kakabọ wọọ mwẹ, ẹ i na wa do ye. Iwinna ya wa khian obọ, ya wa, it's going on well. No, you may receive, no, you may receive, you know, the, around four, why I tell you, the contractor always split it for. So Kimera was a little bit far from there. I have to run down. Na ghi ya order for money, order for more sweet. Ẹ wo, wẹ ya. Wẹ vbe doubt me, my darling, damn you. He said he told me, man. I will you count on him, you care well. Ọ fo ne u na doubt me. Nare. Nare. I know. I'm sorry, girl. Owen, wa fiancé wọn. Owen na wa mu. Igho ni I gha tama wẹ ne ọ rhie na, ẹ ya ru emwi na fo, so that na emwi kede wẹ stage na ọ fo nẹ. Why with this job stage by stage, ẹ contractor mu ẹre. So finish it from the beginning now, DPC to finish level. Our Sibai in a first contractor before. Akibai mu ya say lintel. Another contract. So I take a gable now. It's another thing. No yere na, we na kan. Ọ ghi vbe kẹ. Okay. Eti wẹ, okay. Akata. Lao, mi emiọmiọ, wa, emwi ne u viọ gu mwẹ ni wa miẹn ọnọdẹ, emiọmiọ, wa viọ ọnian viọ gu mwẹ. Mẹ la eso ne u viọ gu mwẹ ni wa la eso fo nẹ vbọ. Ne u na miẹn ọnọdẹ la, viọ nẹ ne u ya do nọ. Lahọ. Okay. Love you. Right, right. Take good care of yourself. Right. I ma kue do na me mwe de me mwe se. Kwa me wu wọn ma wa kwa fo. U ju mwe de. Te no me wo do mi em dia. Kọje, kọje. Osa vbiẹ vbo? Ha? Osa vbiẹ vbo ye? Ẹn. Iye rhie uwẹ ne egbe wa ta, emọ Osagie ma gie uwẹ na rẹn wẹ. Ha? Osagie, ọ wẹ vbe iyẹn fẹfẹ ne iwẹ nọ ru. De emwi hia ne I wẹ ne Osagie ru, ọ wẹ emwi hia. De emwi ọvbehe ne uwẹ i gualọ vbọ? Wa wẹ egbe te ẹmwẹ Osagie, I wẹ ne egbe ghi tie ruẹ o. I wẹ ne egbe ghi tie ruẹ ye. Eni mwẹ tie Osa vbiẹ ẹdẹrriọ, erriọ vbe a tọn lọ. Ọma, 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 ọma. Ọna Osagie ma na gu uwẹ na hẹ wẹ, mẹ ghi tie ruẹ. Ọma baba. Baba, bona. Bona. Yeah. I love you for one more day. Yeah, I'm Baba, bọ hia. Baba, bia ọgbọn, ọgbọn ya mu. Hello, babe. What way? What way? Mo si kẹ mu ẹ. Ọba. Mami. Mu ẹ la owa. Mi kere jọ ma le si mo de. Ọkọ ọrugbe. Baba. Mẹva. Ninu wa ga ẹ. Njẹ, njẹ, baba, owo wa ẹ ba? Ugbukun ọre uwẹ ne uwa gha re. Uwẹ na gha re, mu rre ne u gia gha re. Hey, hey, hey. Listen to me. Yọ ghe na gbinna yi nọ. Wa mu ẹn lodugbu ya mu ru gha mwẹ. Okay? Ẹ o, mẹ gbinna baba. Baba rhie owa, wẹ ne ma gha ne ma settle ẹre. Ma gha equal equal of mates. Mẹ na equal equal of mates. Ma o ni hear any noise from you. Ẹ baba, wẹ a rhie owa ni. Ma o ni baba. Mo love you. Uwẹ. Mu rre ne u gia gha re. Ja. Ba mu dia bai. Wẹ mu kpia ro wa. Ehe. So, luggage na wẹ mi nọ wa sun, a mu la owa iki ẹ, mọ hia khama wẹ ne a viọ nuẹn bọ. Zẹ vba nọ. Zẹ vbe mu kpia ro wa. Te kpia nọ hin, igbinna rre bọ wu lẹ, i do, i chest out, ọ i sẹ egbe emwi na gha na, u do mu da e. Mu emwi na ni kẹmẹ. Wa vbe suẹn o. Mu la owa. A je gbe ma, wa vbe suẹn. Wẹ mi girlfriend. So, ya igbinna viọ nuẹn bọ ni. Nọ kẹ. Ẹnẹ vbe igho ne ọ ya zẹ nene girlfriend? Ah? Wa ta. Ode, papa give. Ya ni a ni eko mu la owa, o to ta lẹ me gbe. Mu la owa. U la ke yan, u la ke yan fẹ mi. Mu la owa. Eh, Mose! Kọye, ya kọye. Kọye, ya je. A wa kpọnmwẹ Osanobua. Egbe wa wọọ mwẹ, mi ya wa ma. Egbe wa wọọ, iye mwẹ wa tie mẹ ba. Ọ ma he wẹ vbe Osagie. But wẹ ma vbe tobọ wẹ vbe Jehovah. Wẹ vbe Osagie, Osagie na. Wẹ wa zigho ye owa ma ru. Wẹ dọ gele bu wa. A khian wa vbe te ba je mẹ. Mẹ wo to vbe ta. Wo dọ mọ mọ wa. Wa zigho yo. Ẹmwẹ Osagie ye vberriọ mi, ẹ ye vberriọ. I trust you. Wẹ tobọ wẹ ye wa nu ya vbe ru je. Iye mwẹ wa ta nọ, wa phone mwẹ, ẹmwẹ Osagie ọ ta. Because ẹmwẹ nọ ni ọ ta. Wẹ rẹ wẹ bo, unu kpe gbe wẹ bo, ma yo wa. Wa ke mọ na mu, wẹ mẹ nu, wẹ mẹ nẹ Osa fa vbe wẹ bo na. Uwẹ ni na, oni aje no gbe aje si. Imẹ vbe ke iwinna deba, iye mwẹ a tie mẹ wa te Osagie. Ma ya yo igho vbe nu ya mi igho wẹ, ma ya yo igho lọghọ. Share it all, all easy no na mi. Osagie gie wẹ gbe vberriọ ni. I trust you, yeah. My sister, I trust you, yeah. A fi ẹvbo dọ nu, a vbe ya deba mẹ, wa deba. Ọmọ abu wọ de uwu onu rhie, ọna ẹmwẹ wẹ wa ya je, ọna wa sọnọ mẹ wọ. Imẹ ni. Wẹ te wẹ yo wa nu ya ghe, vbe ghe mi ga wẹ. Ẹ nu wẹ wa ta wu na. Ya ta mẹ, ya try ni a rhie owa. Wa tie, wẹ ọ nu wẹ gele wẹ mi ya tie khama wẹ. Wẹ wa so wa, wa wa so wa, wa gele wẹ. Deghẹ ya ma ta ọkhe. Egbe khian ma, a khian nọ wẹ ne mẹ ghi biẹ ka na. Ọmọ mu wẹ ima vbe ye ni. Wẹ se, wẹ se, ya try. Ọ wo try. Uwẹ wẹ ni e ta mẹ vbe a rhie owa. Ẹ ni e ta mẹ, ba mi kẹ e. Wa on the toilet ni wa, wa gele wa. Ọ ghe ghe wẹ, egbe wọ re. Ọ wọ yo wọ re, wa hẹn ghe vbe ya sunu. Ọ ma je. Ma ya rhulẹ ya rhie ọmọ vbe sunu. Ọ ma tọ, wẹ se. Dami, eti awon. Igho ne uwa rhie mẹ ya suẹn kikẹdẹdẹ a do ma izẹdẹ wẹ mẹ i vbe ta ẹre. Ọrẹn khuo. Igho. Igho. Igho ya ro ya ro. Uwa rhie mẹ ya suẹn ki. Uwu ẹ ye igho. A wẹ ye gbada vbe na ghe 1000 naira note. Ọ wa sẹ gbe igho, a wẹ do vẹ. Neni na ghi igho nuẹn wẹ guan. Wẹ guan, wẹ guan igọbọ ghi kọbe eva. Ẹ nian suẹn na nian. Ẹ wa, ẹ nian suẹn na hẹ nian. Yọ, dena dena, wo mi wa mẹ righo rre, nọ na righo rre. Ẹhẹn, gie righo rre, ọ righo rre, ẹ ta tọ mẹ gọ na rre. Ẹ mẹ, ọ gba vbe lẹ mi. Ẹ mẹ, ọ gba luẹ. Mẹ wọ gba luẹ. Mẹ wọ gba luẹ na luẹ nian. Vbene I gu emwi na wẹ. Ah, na mẹ wa gualọ. Ya gha na miẹn. Wa gualọ, mi ni dẹ. Ugbẹn vbe gu emwi wẹ ti tama ẹsagiẹn. Wa gualọ, wa gualọ, because wa gualọ na mẹ la wo wo, because mẹ ti wa gualọ mu ye ti ti wa ya, ẹ ke wi fọn vbe ku ni do ayẹ were mama. Da o, ra mi wa gualọ. Wẹ mẹ wẹ kiri mẹ ke wẹ. Wẹ ti kọkọ ki kọ be va. Na mẹ gualọ la wo wo. Ya na mẹ yi. Wa mẹ ke kọ wa na ya la tian. Ugbe, shh. Oya na mẹ ti mẹ rre gan. Na lẹ la gualọ igho, gualọ. Dale, ọjọ sẹ fue, dale, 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 dale. Gualọ, ye ti. Dale, ẹmẹ ne ọ wa fue na. Ẹmẹ ne ọ wa fue fua na. Wa rhia wẹ. Ẹmẹ ne ọ wa fue fua kherhe na, wa rhia wẹ. Mẹ mẹ ẹghọ na wẹ, okay. Ọna, okay, egbe yi. Ọna, ogu ya le mu plan. De du du kpọ ye na discuss. Wẹ duẹ ki wa duẹ kia. Wẹ ma nuẹ ki ne ke wẹ. Wẹ ma nu gba de ke ki wẹ. Fast. Junior, how far? Na, ọkpa wa rre bẹ na. Ẹ, mi a ha sọ pé na. Ọkpa rre bẹ, ọkpa zẹ, u tama ọkpa. Ọkpa fire na, ẹhẹn, kidua. Ọsun. Ọkpa ba fire wa ni mu o. Mu o na, a mu ju ẹ. Ẹ o. Wẹ ọ bẹghe ne baba ya. Eh? Ibo wa wa mu su bi wo wa. Ẹ o ni eri no. Ọmọ wa so kpa, baby gas na. Eh? No mi egi ma re gbo wa vbe yan na, wẹ ti wo sa kpọ. Eh? Ọ ma ghe baba wa ne ebo, ọ ma ọ nọ lu ẹre nẹ. Ha, mẹ rẹ mi gbe ra ni dẹ o. Wẹ ti gbe, ẹ baba, wẹ ti gbe. Igho ni ni ewu ye ni, mẹ ke nọ sẹ kan. Nítorí náà, kí a gbé wọ. Ẹ? Ikú ẹ̀ wọ́n bọ̀ wọ́n. Ikú ẹ̀ wọ́n bọ̀ wọ́n. Ẹ̀ wọ́n bọ̀ wọ́n o. Okay, yẹ ni. E baba rẹ ru, mẹ va ru wa, mẹ ni ke ma so. Ọmwa ne ọ bẹ ima ma wa mu igbe wa ghi gho gbe ima rẹ, but mẹ ghe shishi ẹrẹ kpo. Nge dia wa na miẹn baba. Iti wẹ ya tama wẹ, imi amẹ ya tama na miẹn baba ibiẹka lọ. Eh? Na wẹ ọvbokhan kpokpa, na wa rre ibiẹka lọ. Baba is a declare, declare, declare. Ẹ ma ya wa rre ẹbẹ para wa da yọn ne emwi iran ya bọ. Are you serious? Ọwẹ, anything you, what say as the name go, or anything you like, take for my care. Eya na, eya na vi, vi emwi ne iran really like. Junior! Na ko are kone na, na wira ni na. Junior, ọna ru wẹ mẹ dikẹdẹ ra dọlọ mẹ na ta ladian. Ẹ o de da sọ nọ ghi sua wẹ do kama nẹ na. Ẹn, da wẹ asua na vbe sua wẹ, ne wẹ, baba mẹ vbe ọmọ nọ na, ye asua na yi, ọ yi vbe sua mẹ na yi kama wẹ, eke na mi baba. Bẹbẹ ne uwa. U ghi dẹ yi baba, u ma rhie egbe ladian. Ẹ, rhie egbe ladian. Ọkpa wa vbe ne, ẹ, wa vbe ne baba. Like father, like son. Iye, you are doing good. Vbe ọkpa gbe wa, imọ bọbọ, ẹ ka vbe yọ, ire va. Wa mu ẹgu na do igho mu. Na do igho mu, ẹ na gbe wa. A do igho mu, a gbe wa, a rhie ikhuẹ, ọkpa ya hin. Ẹ o di mina ni baba mina na mo bobi igho mu. Ha? Wa mu mwẹ nọ. Esther wa mu igho re, e vọ, ọ wa mu le. Ha? Vbene ọ ye na, ọ ye ma wa gbe baba. Na ya nọ emwi igho ni. Na ya nọ, nọ rhie ni ma vbe ugbẹ nian. Inọtẹn wa, inọtẹn wa, baba khin ma ni nian. Ọkpẹn ma ni wẹ wọ ni ra wa. Ti wa, wa ni ba fu, wa ni fi eje. Eguọ na miẹn. Eguọ na miẹn. Hello, dear. Iye ma khian nẹ, ne wẹ 80,000. Ne wẹ 80,000. Ne na vbe bọ, ne wa rre emwa nian. Ne wa rre emwa nian, ne wẹ 80,000 ẹghẹ ya. Ha? Ya. Ọjọ ni kpọlọ, a, wẹ ma vbene ọ ya sọn ẹn, ọ wa kakabọ sọn, ọ wa sọn a la wẹ a bẹghe ọmwa. So, vbene ima vbe iran ya arrange na wẹ, since erhan kherhe kherhe vbe ne uwẹ, iran wa gbọn, iran giagia vbe erhan ne iran wa vbe fulẹ vbe ne uwẹ. So, avbe tama iran wẹ iran wẹ ne a wa sẹ koko, a gbẹn ya wa. That vbene wa sọn vbe ẹghẹ na, ẹrriọ gha ye dede, wa sẹ evba ni. A bẹghe ọmwa wa la wẹ. Alright, dear. Ma wẹ sẹ ne gu, ne ke na gu iran guan. Ya gu iran guan nẹ, ya wẹ egbe tie ruẹ nẹ. Ne ka ma wẹ vbene ma guan. Alright, dear. Take care. Love you. Baba, dọmọ, dọmọ, sir. Dọmọ, dọmọ, sir. Wẹ ya ghẹ? Ba ni ma ke wa de na, baba, ma na we ma wa do. Ma bẹghe vbene ọ sẹ. Ma bẹghe, baba. Kaabọ vbe Digba kherhe. Baba, 80,000. Wẹ ta nẹ. Wa se ma. Wẹ ta nẹ, baba. Wẹ vbe nọ. Rhunmwuda ma vbe gha nẹ. 40, ma, 40. 40, 40. Wa de yọ. 40, 40. Ana wẹ vbe si ẹzọ. Wa mu na ni mẹ a. Awo, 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 wẹ nọ. Dọmọ, ni lo wa ya wẹ. Baba, 80,000, that one 30, 80,000. De mẹ de 80,000. Wa de ru de ban na ti 80,000 ọ de yo vbe ni. Ọna dobọ a ye ba ni, ọna dobọ a ye ba ni. Wẹ mọ mu na no, wẹ mọ khian kha ma wẹ ni gho ni a ya wẹ. Ẹ, wọ kha vbe mẹ ni gho ya wẹ. Da rẹ se 80,000. Wa do ye ti gba ma, wa fi ava bọ. Baba, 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 okay, okay. Man, since wẹ 80, wẹ ye 20, wẹ 60 man. Wo ga go mo go. Ọma, ọma, baba, ini go eru wọ niọn. Ini go eru wọ niọn, we we ni. Iwe 20,000 ya ri enu wa, do wa we ri, ya fi ava bọ ki ya ya wẹ. Ọmọ baba, kpe yọ, ma kpe yọ. 20 vbe ma. Ọmọ baba. Wa wẹ fo. Wa ti mẹ. Ma ya wẹ, ma wa ya sọn na. Go to our side. Ẹ, ma sọn na. Dọmọ. Oyi le ra o. Dọmọ. Ẹ o, wa, wa. Ayọn a gha rrọọ na. Afian ma rrọọ ni wa, wẹ fo na jẹ mẹ. Ẹ. Mo ghi miẹn aro wa. Dọmọ. Ẹ? Dọmọ. All right. Dọmọ, dọmọ. Take care. Imose, ọ wẹ irẹn gbe ọkọ imẹ vbe owa na. A wẹ egbe gban mẹ. Ọ wẹ iran do zagha imẹ vbe owa wa. Ezazagha ọkhan la. Emwi ne ọ rhie bọlẹ miẹn, emwi ne ọ ya bọlẹ vbe ẹvbo ni ẹ miẹn. Ezazagha ọkhan la Imose gbe, ọ wẹ irẹn gbe ọkọ imẹ vbe owa na. Ghe te iran do zagha imẹ vbe owa wa gbe Imose. Ọ miẹn emwi ne ọ gualọ, ne ọ gualọ sẹ vbe ẹvbo ni ẹ miẹn. Ọ miẹn emwi ne ọ ya bọlẹ vbe ẹvbo ni. Ẹvbo ni si ehia mu ẹvbo ni kpere ghi Imose. Iye! Bọbi! Iye! Erha na ne u ye na, ọ gba gbe. Yẹ ba. Ọ gba gbe, ọ khian la erha mwẹ owa. Yẹ na nọ ba suẹ yi. Ọ ba gbe ye. Wa ba yi. Ẹ o, iye, mẹ ọ ba wẹ. Mẹ ọ gha ọbọ nọ rẹ, ye ko ọbọ nọ kpa ni. Ọ kpe ghẹ o, nẹ bọ ghẹ. Wọ kpe o. Wọ tọ na kpe o. Wa ye rre, wa mu ẹbọ kpọ tie ne mẹ vbe ogiava gie o. Ta, wọ tie ra. Iye, wẹ, avbe ẹbọ ya ne ima vbe Osasin wa rẹn usin, ima dee, unu wẹ ya na wa ladian. Iye, wẹ gu ẹre wẹ ukpọn ya ne ima yọ owa na, ma rri evbare o, ma yọ ukpọn. Imose ni ne ọ rre oghunu wẹ mu ẹbọ gbe ni, ọ rre ya. Iye ya sẹ gbe Ọlandis ọrọ wẹ gbe na. Ya sẹ gbe avbe godia ne ọ rre gbe, eyuma ẹ ọrọ wẹ, ọrọ wẹ na. Imose ni ọ rre ya wẹ na wa mu ẹbọ gbe. imọgba. La isẹju gba, u ma na se. Dẹrun na iye mẹ ya wa zu. Azu, ase mẹ ni isu de fla. Ma se. Ẹ, ya gbele si ọkọ jọ. Ma jẹ. U ma na se. Wa ma ni wa se. Ọ ghi ye mẹ o. Hẹ o, iye iya rhie ẹtin vbe odọ ọghe ọgua. Ọ ya rhie ẹtin vbe odọ ọghe ọgua, avbe iran mobọ ye ke kọ na yi. Ọghe ọgua, iye iya initiative yi man. Ọ ni deliverance. Mẹ rhie ẹtin stand up. Ya rhie ke ima rhie na. Yes, iye ke rọ pa. Osa. Hello. Hello, Sagie. Kọ, vbe emwi ya ye ẹn? Ẹ? Wẹ emwi ne imẹ ta, vbe emwi ya ye ẹn? Mẹ Imose nọ. Eo, ẹhẹn, kọ, kọ, iran ya vbe owa. Ko yo, kọ. La wo wo, u ye rhie igho ni vbe emwi ni viọ rre ne u ye viọ gie iye mwian. Rhunmwuda iye mwẹ tie mwẹ na, ọ talọ, ọ wẹ u ma yẹn, yẹn ma họn ẹmwẹ mwẹ, ọ kpẹẹ ne I ke a rre edian, I ma rrie owa, mẹ vbe ro ẹe, mẹ ro ne imẹ a die owa. A? Ne I ghẹ rre. Iye mwẹ, de ne uwẹ ya khare, eban ye na khian ne imẹ ya travel a dee. I ro ne iran die owa na, abi wẹ ma ọni ma do du gie ọmwẹ, egbe khian ọ ma khian. A? Iye mwẹ ne u ta, I la ni rrọọ, ọ ma ya were gbe tie wẹ, kọ, bye bye, bye, ọ ma na. Mẹ ne ọ wo okpia na, wẹ ghẹ rrie owa, ghẹ rrie owa, ẹn? Ya hiẹn vbe wọ ọghe mwẹ na, ẹn? Wa kakabọ wa hin avbe ẹre. Ah, ẹ sẹ kakabọ. Ẹ sẹ, sokpan igho ne u kha ẹre wẹ a ghi ya fa, ma ghi yo. Afian ma rre evba nii. No, you trust me. Count on me. Anytime, any minute, I'll give you that money. But imẹ ho ne uwẹ kakabọ ye improve on yourself, kakabọ ye a ya sẹ ọmwa na. Once you are there, in your pa, the only thing I just need from you, uwẹ kakabọ ya sẹ. Sokpan ne ọ khuifi, ẹ nọ yọ uzo. Yọ uzo gbe, efi ne mẹ khuẹn uzo kẹjọ rhie uhunmwu la. Esi, mẹ khuifi uzo, esi ọ ghi mẹ mu. Ah, ah. Maybe one time now. No, my baby. Ẹhẹn, mummy. Sagie. Okojo, vbe emwi hia ye hẹ? Ghẹ i wa ki winna dee, I na wa zẹ gie ya send igho na, imẹ a la owa na. U send igho rre? Wa rhie rhie, kene ima na ka rre, kene u na ka rhie ni. Iran rhie, ẹ rhie. Na ye Imose to Osagie ya wẹ. Ya sẹ evba dọmọ ne iran na mwẹ. Jennifer. Okay. Imose to Osagie. Thanks. Okay, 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 okay. Inigho nọ? 1,000 euro. Ah? Evba ni na wẹ na, ke ọ na ka ya rhie ni, ẹ ma. All right. Ya ti yo vbe na. Kede ima ti yo vbe na, ti a khian vbe around 10, 12 vbe akhuẹ. Okay, no problem. We'll see. We'll see. All right now. Okay, no wahala. Yeah, yeah, we'll see. Ọ ma, I khian wa la owa na, imẹ wa dee na. Kọ wa ẹko, kọ. Okay, okay, okay. Hey! Osa na, Osa vbe wọ na nẹ. Ọ nọ nọ yọ. Awa wa sọbọ gate na, u khian mu gate ni fua. Ah? Abi igho ya bọ owa na. Ah. Mama. Ah. Sister, what's your name? Osagie. Maybe wa sẹ ni ọgọ, ọ jẹ na mi wa họn kakabọ. Di ma na họn ẹ, de mi we ma. Ẹ ko ima gbe a. Ah, I didn't tell you. Ko na tell Wa si kẹ dia. Wa si. Madala wa mu dia ma na. I tira mi. Baba. Wẹ wọrẹ a wẹ a bọ si. Baba. Ọmọ mi le mi wẹ. Wa wa ye egbe wẹ. Ọ sọ ke wẹ ba. Aba ni mi. Abo kan. Ko bi ya je. Ko, boki. Slow motion wẹ ghi ya tuorre. Boki. Gẹmẹ, vbe mi ya je ẹ, Kojo, kọ, bọkhin. Ọ ye vbe ko ma rhiẹnrhiẹn wẹ vbe u miẹn mwẹ, bọkhin. Wẹ ma gha mẹ vbe uwẹ dee. Ya ghi gu khama wẹ ghi dee. I tama wẹ ghi dee. Ma vbe wẹ guan, ma i guan. Ma i guan, vbe a ghi gu tama wẹ ghi dee. U ma ghọghọ vbe u miẹn mwẹ, vbe ọ sunu? Mama, vbe ọ sunu? Mẹ wa surprise you. Baba, vbe ọ sunu? Kọ la wa, wọ wọ lọ na. Kọ la wa, wa bẹ wa. Ai la. Sọrọ ẹ la. Kó lanu la. Sagie, vbọ sunu lare. Ṣé máa lọ wà o? Ẹ náà wọ́n ti bẹ̀rẹ̀ nípa tó láti àná. Dọbọ kọ khuọ nana bi Sagie, ovbi uwẹ. Asọ baba sọ awẹ sọ ayu sọ ayu sọ awẹ. Wa vbe ghe, wa vbe ghe. Look, Sagie. Owẹ ni hian. Ẹ mọ bi ẹ. Lare, aniki, de na ma bẹgẹ, aniki. Ovbi ọtu. Wọ́n lọ wò dá yín. Kó ń gbọ́dọ̀ wá, wáyà tó mi à. Wọ́n mú kọ́ dọ́kun, wọ́n wá mú yàn wá náà. Wáyà tó gbọ́dọ̀. Bó ti wẹ̀ náà nìyí, á ti wẹ̀ náà nìyí. Ala wa. Santi. Sagie, vbọ sunu vbe ma na, wẹ tama mẹ. Ọ di ye na mẹ, ọ ni rere ba, ọ vbe do tie ovbi mẹ. Vbọ sunu. Ọtẹn nọ nia. Ọtun ẹ, ọ tie wẹ na nẹ. Iji mẹ ni khin. Mẹ ma vbe ju wẹ. Iya, ọtẹn nọ. I ma vbe ju ẹ. Mẹ ma vbe ju wẹ. Ọtẹn mẹ nọ ti. Negere nọ rọ, nọ tu pin, pin, pin nọ rọ, ovbi ẹ. Agba o. Ti a vbọ sunu vbe ma na, mẹ ma, bu lare, vbọ sunu. Ni ka fi bata mẹ di wẹ ni. Mọmi. Vbọ sunu. Mọmi, mi rọ kpa so ni. Jesus. Ijimi. Mẹ ma inu wẹ ta, abi wọ confuse, abi mẹ ghi nọ. In fact, mẹ ma inu mẹ hian ta. A confuse na yin. Mẹ ma confuse. U ma confuse vbene uwẹ ye na. Ọtẹn mẹ nọ Johnny, kí ọ ni na tie iye mẹ. Ovbi ẹ nọ tu piẹnpiẹnpiẹn, ovbi ẹ nọ. Juliet. Imose, I tell you, u ma believe in. Sagie, igho mẹ ni mẹ mẹ wa rhie igho rre, u na rhie okhuo, u na biẹlẹ. Tama mẹ la wo, Sagie vbọ sunu. Iwe ye, ọtẹn mẹ nọ Johnny kì nọ kpa ovbi ẹ. Ọ tie wẹ nẹ. Ẹhẹn. So mẹ mẹ wa ya vi igho rre, mẹ wa ya rre, u na rhie okhuo ovbi Sagie. Ọ ghi wẹ ẹ ni kì ba. Ẹ o wẹ ti mẹ ye wẹ bua. Ibi ighẹ ma gba ta. I na wẹ ya iyore ma na rhunmwuda. Mẹ ma ghi yo do wa ya rre. I ghi do rre na, I na mẹ do a dẹghe a. Mẹ na wa susẹ vbe odọ, wẹ ne ima ya ma vbe edian. Wẹ na wa rhie okhuo na biẹlẹ. I ma rhie okhuo ma biẹ. Oghọ ta. Oghọ ba mi la ye gbe. Wẹ. Ọtẹn mẹ nọ kpo nọ Johnny, nọ kpo nọ, nọ yọ kakere nọ rọ. Ovbi ẹ nọ. Wẹ ta ko Juliet igba, ima ka ta ma wẹ. U ma believe mwẹ nia? U ma believe, u na wa, u wa vi igho rre, u na wa rhie ni igho. I nọ na. Wẹ jọ ma vbe ọgumẹ bọ si take ẹnẹ. Mẹ mẹ ghe nonsense nu jo na. Ya take wẹ. Wẹ, wẹ mẹ mẹ. Sama wẹ si. Ọ wa ma ka. Yeah. Wẹ, wẹ, ọfẹti. Ọfẹti. Ọfẹ, eba, ya mọ mẹrẹ. Wọ mẹrẹ. Eba kò sí mẹ fẹti. Yes. Wẹ ya sọ mẹrẹ. De gba ugba ọghe. Wa mu, mu kpakpe bẹrẹ. Ẹ jọ ma hu yọ wa. Anything na sunu da, we get you arrested. Ẹ ya ya da wẹ si na. Mẹ. Gbe, ọ sẹ rẹ. Wo mu ere. Imose. Yes. Wẹ. Uri ọ igho. If I chook you out there, ina si obo you are well. I go chook you out. Imose. Iye we mani rẹ we bo. A tell me my mom, my believe. Until ma ya we ma bẹghe. Ẹ vbe wẹ sha, u ma u believe in me. Ẹ te mu relationship wẹ rhia. Ẹ wa ta nọ ru wẹ wa ta. Because of that, eno kpia na, eno kpia na ru. You know, you go ya do, you ma like it. Me, u ma believe in me. Yeah. Yeah, egbe a boss we, egbe a shop we. Me, yes, mas, ẹ na marry na. Ẹ ma ni marry. Me ya dẹghe, ta, a Greek woman. Me ma, ẹ na na, ma bi je me ma. Ee, ẹmwẹ Osagie. Me wọnẹ o. Ọma. Ikherhe. Gbe wa o. Me ma bi tẹ ẹn. Me i se ba nẹ. Rhunmwuda emwi ya fẹfẹ ne ọ tama mwẹ, ọ do a lọghọ emwi na ne uwẹ tama mwẹ na. Wẹ ma vbe je mẹ, ma i ku. Vbe na ma na, ma i ku. I say the next one, no turn by your left. Emwa na? Yes. Mo wa ghe wa ru wẹ, that last time. Eva je with the family ọghẹ. Owa na. Wẹ worry. Ogun mẹ nọ nia, igho mu ya. Okay. Wa bẹ ghe gbimọ nọ ladian vbe na. Owe tamo. U wa rhie igho. Wẹ, a lẹ vbọ? Sila wowo, mo sila ọla o. Eba, esan mi ya dọse vbe yi. Ya rran ẹn, ya rran ẹn. Sila wowo, pa, sila ọla o. La wowo, mo se gbagbe la, la o. Iye, explain ma wẹ la o, la o. La wowo, la o. La wowo, mo sila ọla o. La o, la o, la o. La o. Sila o, la o, iye explain ma wẹ. Eke na, o da no. O da. Iye, iye. Epa, I na gu ẹmwẹ ẹkpa egbe, ẹghẹ na rhie igho, ẹghẹ na we rhie igho a, I na gu ẹmwẹ ẹkpa egbe. Juliet. Mo si stand up. Sagie. Sagie, vbe a tẹgbe na? Erriọ u mẹ, Sagie. Sagie, erriọ u mẹ, emwi ne mẹ ya ru mẹ tẹgbe, Sagie. Erriọ uwẹ ru mẹ, Sagie. Erriọ ima gba ta. He, okpia ghẹ do. I ma wẹ emwi rhọkpa, I wa believe ẹgẹna, ẹgẹna. Okpia na bọ nẹ ẹgẹna, wa disturb. Sagie, erriọ ima bu wẹ gba ta. Baby. Ah, okay. Oluwa wo mi. Wo dan ni ma ye nọ. Vbene I mu ne lele gbuke wẹ gbese, a vbe wẹ, wa ni, iye vbe awọ ma sa wo. Wa ni ya wẹ nana, ma ni go mọ kọ tie, I go pay tomorrow. Ọni ọsẹ wẹ na wa tota vbe ebe ọdọ na tu amẹ rẹ ye vbe iba ẹre. A ma sẹ nọ. Osanobua. Iran te wẹ ni lele ẹgbin na, sokpan na wẹ ghẹ wo, okhuo ni a rhie. Ọ mẹ mẹ. Rhunmwuda wẹ, ya gbe block CCCC yọ nene okpia hu, wẹ pẹtẹ iwinna vbe a vba khuẹ. Sokpan ya va vbe obọ nia, wẹ ọ vbe do zigho yọ. Ọ sẹ na wa wẹ, ebe ne guan na wa vbe do di blọ. Baby, ohanmwẹ gbe ẹ. I mẹ go. Ya levbare. Wọn, ya levbare ne uwẹ. Ya levbare. Enia. Ee. Wẹ si, ya tẹ mẹ wẹ. Ẹ wẹ obọ mwẹ, wẹ owẹ mwẹ, wẹ erha mwẹ, wẹ iye mwẹ. Erha uwa wẹ kotọ mwẹ. Lare, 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 lare vbe owa. Wẹ si. Do ya levbare nọ. Lare vbe owa. Wẹ si. Do ya levbare nọ. Lare vbe ẹre. Enia, ẹ tu wa mwẹ egbe ba. Mwẹ egbe. Lare enia. Wọn i khian sẹtin sẹ wẹ ẹre nọ mwẹ a. Wẹ si. Wẹ ka fo. Ẹ wọ ka wẹ de nene owa ni vbe ye na, ẹ wọ asayọ. Lare enia. Ẹ vbe na gbọna yin egbe wa re wa levbare, gbe pot to. Iyo, Osanobua. I wa kpe pot khẹ mwẹ. Mẹ, vbene ọ ya gbe mwẹ, I ghi miẹn mwẹ na kpe pot. Wẹ si. Ọ ya te mwẹ wẹ. I wi, a wa kpokpia, I wa gbọ. Sokpan I gẹrẹ wẹ no, okhuo ni a rhie tue. Baby! Baby! La, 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 la. Imẹ te rhie igho re. Vbene a guan na, igho i rrọọ mwẹ, mẹ igho ye ọke mwẹ ya lu igho ni te budget yọ, rọ na, rọ na. Ọna sẹ wẹ? Ọ sẹ o, ya rhie agẹ rre. Dọ ma sẹ ni do ya rhie ba yi. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ rhie agẹ wa, ọna sẹ. Wẹ si. Ya rhie agẹ rre, ya rhie. Levbare khẹ mwẹ o. Wahala. Rere o. Okay. Baby. Emwi ne a tama wẹ. Mẹ ni kẹ mwẹ ya rhie a? Ẹ o, emwi ne a wa tama. Tanya, tanya, tanya. Wẹ vbene ima ya gba rrọọ na, erriọ na ya fẹfẹfẹ, iran ya ghi ima, iran ya guan hu hu, wẹ ikpia, wẹ ikpia iran ma. Wẹ vbene I ya ru lele ruẹ na, ẹ i vbe a khua rre nẹ, u na gha mwẹ igho nẹ. U vbe zẹ yọ mwẹ eyeye. Gọfọ. Owẹ wa mu mwẹ, ma rẹn vbene I khian dẹdẹ khian, ọ si ẹre na wẹ ne ọ wẹ ọkpẹn ni ke mu ẹmwẹ na ho kẹdẹrẹ a dẹ. God forbid. Iran ni rere ne wa vbe to ghe vberriọ. Iye, a wa vbe rẹn egbe o. Vbene mẹ wẹ ko ya wẹ vbe egbe khian na, iran ọnii a vbe do zagha wa. Iran ọnii a vbe do gbe mwẹ ye owa. La wo, la o, I ru ẹmwẹ wẹ. Iye ti vbe fi igho vbe iye. Ọ ma lẹ mwẹ gbe. A wẹ a ye na ya fi di mwẹ shop account. Wẹ judge. Ẹ ne uwẹ ta vbe unu na, wọn wa ni kpia, wa ma na gha mwẹ igho, wa ma gha mwẹ emwi rhọkpa, wa i gha ru rẹrẹ. Emwi gha i la wa obọ nẹ, wa i do wẹ, a day can change a man. Ghẹ, igho ma du egbe nii. Ọni na wẹ ne I tama wẹ nian. Ọ mẹ lu gha na, ọ mẹ a day can change a man, a day can change a man, ọkpẹ ni a gha mẹ wo. Because avbe de mẹ emi e. Ẹ gbọ ba la ima we we. Won. Baby, you sure? Ọna e sure, isi e kere wa fi e baba je bo na mi sure. Won. Ọna e gbọ ni. Ọ mẹ na permanent wa rọ. Ọkpẹ ne emwi na ke i vulo mwẹ ko, I ma vbe ne a ya ghi nọ wẹ, baby, wa rẹn vbe uma dread na, uwẹ ko tama mwẹ. Ẹ vbe akhua ire nẹ, u do a te story ma mwẹ. Oh, de rri ọnọ wẹ ya okpia ya ghi mẹ, ya okpia ya ghi mẹ, de okhuo ọ ma mwẹ relationship. Ya okpia ya ni, ya okpia nọ rọ. Baby, okpia hin. Wẹ mwẹ ọni fua, I wẹ ne I tama wẹ ma ta ita na. Ya ye u khian sẹ mwẹ a later. Yes, sẹ wẹ. Ọ gha ya ghe wẹ igho a la mẹ obọ nẹ wẹ mẹ a fi werriẹ. Ko Osanobua rhie igho mẹ ne ọ gu wẹ wa mwẹ vbo. Iran mẹ ke na do fi werriẹ dere ọnọ. Ọ gha wẹ wa ni wẹ. Mẹ emwi egbe okpia ni na miẹn wẹ, ẹ ye okhuo ne ọ lele ẹse usẹ rre. Iya, u wọn mwẹ ne I ye vbe owa, wa na deba igho wa, ru ẹre hia ye. Mẹ ọgbọ wa ye ẹse o. Ọ maa, a do kha vberriọ, no wahala. Ẹ gẹ wan kpa, ẹ gẹ wan kọ wan rhie aro ẹkọ wa, aro wan ni mẹ nu. Aso Rock, wọn, iwe ka pọ ẹ. Ẹ kọ wẹ ye kiri, ida ga ẹ. Baby, u rẹ rẹ o. Abi mo mu ẹ. Ẹ ti mọ, ẹ wa. Mo wa kẹrẹ o. Vbene ugbẹn ghi na, de I wa nọ, wẹ I ma cut. Vbene o, wa nọ rhie okhuo ne ọ mu sẹ vbe uvie na, okhuo ne ọ fua. Vbene I rhie bank, I ya deposit ẹre evba. I ya vbe a dee vbe ya withdraw ẹre. Wẹ sẹ. Ọma baby. Levbare khẹ mwẹ o, ẹ tama ẹre emwa nọkpa. Ọma, de vbene I khian le khẹ wẹ? Le ma khẹ mwẹ deba wọn kpo. Iye bush meat ya le. Ọma baby.